Con nuestra Madre Santísima. A ver, fuerte aplauso para nuestra Santísima Virgen.